Qué bien escribes. "Romanos ir-tos dende no se sabe dó ta un puesto que se diz casa"? No, diz "Romanos ir-tos ta casa". Y una uenya. Cómo se diz casa en aragonés? Casa. Segunda persona plural, casa de vusatros. Más simple, casa vuestra. Bien. Casa vuestra. Conchuga o verbo en segunda persona de plural d'o imperativo. Irtos. Tot chunto? No, cal meter un guidón entre ir y tos. Pero ir-tos implica movimiento y o pronombre que gosamos emplegar en istos casos ye o pronombre en. Allora, ir-tos-ne ye. Pero como ya ye conchugau con casa vuestra, ir-tos-ne, ir-tos-ne. Cómo escribimos ixe vuestra de casa vuestra? Con B alta. No, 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 ixo ye grafía d'o 87. Seguntes a EFA, isto ye un error. Allora s'escribiría con V baixa. Tota a frase, allora, "Romanos ir-tos-ne ta casa". "Romanos ir-tos-ne ta casa". Entendiu? Sí. Repite-lo 100 vegadas. Sí. D'alcuerdo. Entalto lo César. Entalto lo César. Como no siga presto ta l'albada, t'estozolo. No se enfaiga, que ya tengo aprendida la lición. Ya ye feita. Muito bien, que te sirva de lición. Hala pues.